Nyang terjadi perpecahan, peunan, ASNLF nyang watée nyan na kheueh rakan-rakan, syedara-syedara geutanyoe nyang meutuwah nyang na di Swedia watée nyan. Dan di Malaysia, di Aceh watée nyan nyang simpatisan watée nyan. Nyan mandum na kheueh hai-hai nyang terjadi, kon kareuna daripada geutanyoe uroe nyoe nyang na dalam nyoe, tapi na kheueh ureuëng ka hana lé sajan tanyoe uroe nyoe. Ya kan? Nyang terakhir na kheueh, meunan, watée puwoe wali. Saat nyan Abu Doto pih bak watée nyan diangkat, meunyoe ka dipeuma'ob lah, ya. Dipeuma'ob sebagai ureuëng nyang berhasil untuk puwoe wali. Lôn hana bahas panyang lah perkara nyan. Dan nyan sehingga meraih suara yang luar biasa mayoritas, ya, untuk jeuet keu pimpinan daerah. Nah, nyan ka selesai. Nah, hana lé. Okey, nyang seulanjut jih na kheueh, bukan meusaboh nyoe jeuet. Saboh kemungkinan nyang jeuet tateurimong lé pikeran nyoe, bukan. Kan? Tanyoe lagée tapeugah bunoe nyang pertama, nyang keureutama bunoe dasar, kan? Dasar. Tapi nyang laén daripada nyan tanyoe le persamaan bahasa, budaya, cara seumiké, tanoh ié. Saboh musoh. Saboh musoh tanyoe di Jakarta nyan. Jadi, mita peugah, di luwa pikiran nyang sehat, nyoe geutanyoe uroe nyoe hana taduek meusigoe untuk tapeujak buet nyoe. Nyoe keuneulheueh akan dinilai lé aneuëk bansa Aceh ukeue, nyoe geutanyoe bangai. Hana kira lah peue Majlis Gerakan Aceh Merdeka, peue ASNLF, bangai. Nyoe dianggap lé aneuëk bansa teuma ukeue. Bangai. Hana tem untuk duek meusigoe. Hana tem untuk boh, peunan, sifeuet-sifeuet nyang hana gét dari masing-masing geutanyoe. Terus terang lôn peugah, bercerita tentang perjuangan Aceh nyoe kon bercerita tentang kekuasaan pribadi, kekuasaan kelompok dan sebagai jih. Hana bercerita nyan. Jadi nyan ego-ego, segala perasaan-perasaan nyang hana beutôi nyan, segala persepsi-persepsi nyang hana beutôi nyan harôh boh. Tanyoe uroe nyoe tapeugah perjuangan ateueh dasar nyang memang ka lheueh neupeuduek gét, ka lheueh neupeuduek gét lé almarhum wali. Neupeuduek gét. Nyan mantong sesat. Makanya terus terang lôn peugah, peukara wali negara, nyan memang hak daripada keturunan Teungku Chik di Tiro, rumoh Tiro. Nyan kon mantong wali peugah, nyan daripada Kesultanan Aceh Darussalam keudroe nyang peuduek. Na tanggai maté, na tanggai maté. Na expired nyan, peunan peugah jih nyan, legitimasi nyan expired. Tapi harôh na watée. Nyan kon saboh kekuasaan nyang berterusan. Nyoe mandum na kheueh tergantung kepada sistem politik dan kenegaraan Aceh. Nyoe memang sistem politik dan kenegaraan Aceh. Ya kan? Jadi sistem nyang takalon almarhum wali keuneuk ba nyan jelas-jelas na kheueh constitutional monarchy. Nyan baca tulisan-tulisan wali. Nyan meunyoe gata peugah, "Oh, ulôn hana setuju," bermakna gata dah tolak setengah daripada apa nyang ka lheueh wali, peunan peugah jih, garéh. Keuluwarga Teungku Chik di Tiro mat mandat, mat amanah untuk supaya bék khianat keu keuluwarga nyoe peukara. Nyan harôh jimuphom lé seuluruh bansa Aceh. Bukan peukara keukuasaan jak duek ateueh kurusi mangat, jak duek dalam bangunan mangat, kon urusan nyan. Nyoe na kheueh amanah. Wasiet. Nyoe harôh muphom. Lôn secara pribadi sebagai anggota keuluwarga Tiro, lôn harôh muphom nyan. Ya kan? Almarhum Wali Teungku Chik Tiro sabab mat nyan nyang droeneuh muphom, nyan nyang droeneuh peubuet, pakon woe dari jiôh-jiôh. Deungon keukayaan nyang ka na deungon pakon, pakon. Kon sabab-sabab nyang dipropaganda lé musoh. Nyan mandum na kheueh sabab kareuna amanah, wasiet, desya nyan hana tapeubuet ata nyoe, tasambong ata nyoe, desya. Desya. Lôn keudroe lôn meurasa meudesya, meunyo tiep saát, tiep watée hana lôn piké peukara nyoe. Nyoe kon peukara hubungan pribadi ngon pribadi, nyoe hubungan negara. Ya kan? Oke. Jadi, maka deungon nyan lôn sarankan. Oh, terakhir. Oh, nyoe na kheueh saboh conclusion lah, ya. Conclusion. Conclusion nyang harôh tapeugah na kheueh bahwa saboh langkah pun harôh tacok langkah nyang konkret. Keu mandum. Tiep dari geutanyoe uroe nyoe meurasa sama-sama meutanggong jaweueb. Pakon harôh na ureuëng nyang peujak buet, pakon harôh na ureuëng nyang seutôt buet. Nyoe na